In dem Moment, weche dem Heiliche Geist sein Kraft, is Jesus aarich froh geb un saat: O Vatter, Herr vom Himmel un von de Erd, ich danke dir, weil du for die Leit ohne Schul gezeicht hast das, was du von de kluche un gelernte Mensche versteckelt hast. Mein Vatter hat das alles meer geb. Niemand wees, wer de Sohn is, nore de Vatter. Un niemand wees, wer de Vatter is, nore de Sohn. Un die, for wem de Sohn zeiche will, wer de Vatter is. Do hat Jesus sich noh de Disiple gewendt un hat nore for die gesaat: Glicklich sin die Persone, wo sihn kenne, was deer am Sihn seid. Ich kann's eich sicher saan, dass viele Profete un Keeniche gern gesihn hätte, was deer am Sihn seid, awer konnte net. Un wollte gern geheert hon, was deer am Heere seid, awer hon's net geheert.